Bêng ma nau sưr, jêh ri păng mâu blau, jêh ri păng mâu gĭt du ntil ndơ ôh. Păng geh nuih n'hâm ji tâm nau ôp dơm dam, jêh ri tâm rlăch tâm nau ngơi. Bơh nau nây luh nau kơnh, nau tâm djrel, nau chơt, nau đing tih, jêh ri nau tâm rlăch. Bơh bunuyh geh nau mĭn tih mhĭk, mâu geh nau ngăn ôh. Jêh ri mĭn ma nau yơk ma Brah Ndu ndrel jêng trong gŭ dơi sa prăk. Trong 6, nthel nây geh nau ndrŏng ngăn tâm nau yơk ma Brah Ndu ndrel ma nuih n'hâm maak. Yorlah he mâu geh ndjôt leo du ntil ndơ ôh ma neh ntu. Jêh ri mâu lĕ he dơi sŏk. Tơlah he geh ndơ sông sa jêh ri bok ao ma dŭm nây tŏng jêh ma he. Trong 9, yorlah phung ŭch jêng ndrŏng tŭp tâm nau ndơm, tâm dăk, jêh ri tâm âk nau ŭch rluk, jêh ri mhĭk. Nau nây njăp bunuyh ma nau ƀư rai, jêh ri ma nau roh. Trong 10, yorlah nau rŏng ma prăk jêng reh ma lĕ rngôch nau mhĭk. Jêh ri yor nau rŏng pô nây ƀaƀă nkhah du jêh bơh nau chroh. Jêh ri jao khân păng nơm ma âk ntil nau rêh ni. Nây saơ he ngăn tâm nau Brah Ndu ngơi aơ jêng he tăng tâm nau Brah Ndu ngơi aơ jêng he vinh tâm bôk nau he ma tĭng nti lah aơ jêng ăn bôk nau nti aơ jêng inh đọc là phung, ma ăn phung oh mon tĭng ndô̆ Kôranh Brah Yêsu Krist. Thì phung păng, thì là thì hơi đọc phung păng. Thì mà inh đọc phung păng. Phung năm đây là một ai, thì ăn phung oh mon tĭng ndô̆ Kôranh Brah. Đó jêng phung păng. Thì dân thì hãy để các môn đồ biết theo Chúa. Mâm lah tĭng ăn phung păng blau, phung chroh he, jêh lah phung gŭ kan he, blau tĭng ndô̆ trong Kôranh Brah. Kôranh Brah Yêsu Krist kơt păng, mâm păng geh prăk ri lăng mâu, mâu lah mâu geh. Păng ndrŏng đŏng, mâu lah mâu ndrŏng. Ê lah, Brah Yêsu Krist păng jêng ndrŏng. Ê lah păng rgâl săk păng jêng o ach. Păng mâu khlăch geh drăp ndơ, păng mâu khlăch geh prăk ri, nau păng hăn sŏng bơh nau may mhan ueh gay ma rklaih huêng kon bunuyh. Ê lah Brah Yêsu Krist he jêng păng hăn, ƀă lah nau gŭ hăn ăp ntŭk păng hăn, jêng lah păng hăn lah geh nau rŏng, phung chroh păng nây kơl ma păng, păng đê sông, đê sa, đê ăp đê, ê lah nau Kôranh Brah. Ê lah he, tâm nau aơ jêng.